Ci Pitu ku ngangan aku. Sa ayza han tu sa, apamelaw kaku tu pibihkac niyam taw, i adidi henay isaw. Sa, katuud kami itiniay a tatayna mibihkac, misahicahit sa tu, miteker, mipacing kami, izaw ku pacing hananay tawya kami haw. Mahizaay ku pihiya niyam tawya henay, izaw henay ku tubus kami haw. Sa, mahizaay kami i tubu-tubusan isaw mipacing. Sa mahiza satu sa, a pibihkacan tu ita, sa ku mibihkacay sa, malalaba-laba tu kami, nanatemek sa kami a mibihkac isaw tu ya tu ayam aca, u kuyu aca, u malabaw aca isaw. Mahiniay ku pihiya niyam i mahiza henay. Mala neen ku lami i tawya henay kami. Mahizaay sa ku sakasititi niyam isaw tu malabaw atu ayam nu umah. Mahizaay. Sa ayza han tu sa, apamelawan aku kamu tu pibihkac aku isaw. Mahiniay ku pibihkac niyam i tawya henay. Hang. Wini sa u awuk, kalu awuk kuyni. Sa hini han ku pisanga isaw sa. Hini han ku keliw mihini. Tiya a mihini sa. Hini han aku patelik, mamelaw namu. 可以嗎？ A mahini isaw ku ayam maala. Wini sa, u ya u kalu awuk kuyni, hang, hang. Sa hinin isaw ku pibihkac niyam i mahiza henay. Wini sa niyalaan aku i buyu isaw a awuk. U kalu awuk kuyni. A wini sa u keliw kuyni haw, a hinin ku pihiya tu bihkac sa, hini han sa. A mipakabiten ku keliw sa, hinin kuyni isaw, mipulut tu ya, tiya kapah mikulawit, a mibihkac sa. Hini han tu, pamelawan aku kamu haw. Hini han ku pihiya, hini han ku pihini sa, wini sa u awuk tu. Pacucuk han mihini, mihini, miakung mihini sa. Tiya hini han tu mikulawit sa. Hini han tu isaw. Hini han. Mahini sa. Wini han tu han sa. Hini han kuyni. Hay maw han. A ma i celangi ta sa. A mamulaliw tu keliw. Hang. Hini han ta mihini. Hini han. Tiya a hinin ta ku keliw kita. Hini han. Hinin ku keliw yo. Misiket kuyni. Siket cekah ita yo. Masukelet sa, pakaala tu ayam yo. Hini han pacumut kuyni. Hini han pacumut sa. Hinin. Mahaymaw yo ku kawaw mihini. Tina sasiket. Sa hini han, han hini. Tiya hini han kuyni. Mamek nu ayam kuyni sa tasasa kami haw. Tiya a mu ya a masiket ku ayam. Tina keliw. Mahini kuyni. Mahini kunuyni a pibihkac ita. Anu izaw ku ayam sa, mamek kuyni sa, mabitelik kuyni. Tiya a mahini sa, tanamen aku haw. Mahini o. Hini han sa mahini kiya mulaliw maya haw. A mahini ku ayam maala sa. Ek ek satu ku ayam kami maala. Masuni ku ayam masika sa, ek ek sa. Tanu namu, oh, satu kita isaw makaala tu ayam. Izaw tu ku sakalabi ita. Sakuni tateng ta isaw pasapalami tu wawa aca. Anu labang aca ku hiya ita. Mahiniay isaw ku hiya, ku pibihkat manamuh mibihkat kita. Ja. Utiih yo. Yan. 不簡單的哈。好, utiih. An utiih isaw ku pibihkat anu masaungay tasa. Maya tu isaw. Isaw. Misakapah isaw ku. Pacucukan anu maala ya lima. Pabihkat sa na ku kulima ku. Ang isaw. Mahini isaw haw. Mahini. Mamek nu ayam kuyni sa, jam laliw tu ca. Alucik sa pisapiading itini kati mahini muculil sa. Mahini muculil tiya amaala ku ayam kita. Anu cahini sa, miciwali. Pazazan. Pazazan, pazazan. Amihini. Amihini tiya. Hini han tu mihiya sa. Mahini. Hini. Ama meksa amahini. Za. Amahini ku ayam isaw maala. Maala sa sa, malipahak tu kita kiyami maala ku ayam. Ay, izaw tu ku sakalabi asa kita. Sa mahiniay kuyni. Pibihkat. Uyni kuyni kiyami u lucik han kuyni. Sa mihining ku pihiya asa kamu sa. Tiya kati caay pilaliw kina ayam miciwali. Tiya pawesu ca ku culil niza sananay. Kiyu hini niyam ku pibihkat. An cimacima tu ku mibihkatay sa mahini aca ku pisanga' tu bihkat. Hang. Ina sananay kiyami a nimelawan ta iza sa u nu ayam ku iza a bihkat. Uyni sa u teke. Maala ku kukuku nu kuyu, maala ku malabaw tuyni. Sa kiyu hini han niyam ku pihini mihiya sa, apayan isaw pakanan tu tubah, amukan cini sa, tiya amaalay ta ku kala isaw. Sa itiza satu i buyu' kiyami hinihin aca mibanang tiya amamelaw nu nu canacanan a bawan mukan tina hini anu duwa ca, anu u mahicaycay tu aya tatapakiay a ya kami an kina ujip u u mahicaay u hiya u nani, maala tu nu u buyu' u mahicaycay adupen isaw. Kiyu hinien ta ku pihiya i buyu'. Uyni kiyami sapiteke i buyubuyu'an sa, na teke sa nisanga'an nu acawa ku kuyni. Kiyu malalit isaw kami miteke i mahizahnay kiyu umukin kuyni ku sapisanga' u bani kuyni yo. U bani kuyni anu caay ka u bani caay ka icelang. Kiyu hini han ku pisanga'. Manglu isaw misanga' tina mahiniay. Ay canaca sa maydih tu canacanan a ahiyan, mahini isaw. Sa mahini pakabit han itini ku hiya isaw, ku kakanen nu malabaw aca itini pakabit han mahini sa. Sa, tiya amakan niza kita. Amibihkat kita sa ahining kita. Mahini icelang yo. Kiyu hini han. Amihiya sa hini han. Hini han ku pihiya tu hiya. Amihini isaw. Sa mamelaw tu nu hiya haw. Mahini. Sa hini isaw ku pihiya. Hini han. Tiya amakan nu hiya. Canacanan ahiyaan, akala ita. Canan kuyni saki susa u tubah, anu u tubah, anu u kupkup, kapah tu. Ku sapalilid tina mahiniay. Hang, mahiniay. Tatenga isaw. Anu mibihkac kita i umah-umahan aca sa, tatenga maalay ta kina hini sa, tanamuh sa kita caay kuya sa anu u canan tu sa, kapah kita mukan kami u pangcahay aca kita sa, mahamin makan ta kiyami. Hang, sa mahini. Ini sa, macacay tu tiana sanay isaw. Anta tengah amay ni ku aadupan sa, mamek ninda sa, maala tu ku kuku ninda. Tiya, tanu namuh satu kita isaw, mah ya, amah ini isaw. Payanak mahini, o, tata da, amah ini isaw. Ku anu maala kiya aadupen ta sa, manamuh tu isaw kita tuya tu nika izaw maala. Malipahak satu isaw taluma, izaw tu ku sasalamien aku sa kaku. Na isaw kami u Maibul, kaniyan tu nu kawaw sa kami sa. Sademidemiad tu kami isaw mibihkac haw, u tatayna, u tatama kami mibihkac. Yadah ku kala niyam sa, manamuh isaw kita anu taluma. Izaw tu ku kulami nu mita a mapulung tu adiwawa, tu wawa, tu nu uzip sa kita isaw sa. Hatiza ku kawaw aca niyam i mahizaanay. Tu saki tini, cay kami piales mibihkac isaw u Maibul hananay. Tini sa u Maibul sa atu Sakizaya kami, kiyu matineng mibihkac, matineng mi ya miadup, yu micancanan matineng ku Maibul hananay a tademaw mi sahicahica tu ya tu kakanen. Maala ku cancanan sa, tiya kaycan sa masaupu kami isaw patawsi mukan tu nibihkacan. Mahizaay ku kawaw niyam i mahizaanay. Tawya kami, paluma kami i mahizaanay tu suziziw itini i buyu. U sasapaiyuen tu isaw ku mahizaay haw. Sa, maliyuh kita tu sasapaiyuen ku mahizaay. U misangaay sa matineng isaw. Mahiza satu sa itini i ya isaw, i tawyan i 60 a mihcaan sa, izaw ku micakayay tu kisiyaba isaw. Abal ku pipaluma niyam u kubu tu kiya kisiyaba niyam isaw sa. Tatenga mahizaay sa ku nipipaluma niyam tiya a izaw sa ku sakauzip niyam isaw tiya kisiyaba. Yadah ku mipalumaay tawya, mapulung kami na Maibul a niyazu misakisiyaba i tawyanay. U kakanen nu ya kami nu u sapacakay niyam kuyza kisiyaba. Ca makan tu isaw. Sa mukan sa, miya kita mitangtang, misalami tiya mahizaay sa, lacus aku tinay, lacus mukan. Mabasaw tawya, mukanen ta sa tiya acay kabusuk kita. Mahizaay kuyza a kasikisiyabaan niyam isaw i tawyanay. Ang ayza isaw haw, mahamin tu kami mibihkac, mahamin tu kami tu tangkalan asa sakamun isaw sa. Taluma tu kami tini, mingizu tinalaman itu. Aku isitaw ayza kami, iniay ku nanu adidi aku masa imahini. Ngizu satu kaku itini ayza mun, hatidaay ku kamu maku. Kukay.